ماں ڄݨیندی ٻال، بھاڳ نہ ݙیندی ونڈ۔ کوئی بݨدے گھڑ سوار، کوئی چھکیندے تنگ۔ کوشش کیتی پئے ہیں سئیں۔ اے جیڑھے اے کم، ٹیم کم کریندی ٻیٹھی ہے، فائلیں تے سلیکشن ملیکشن، اے سارا کجھ تھیندا پئے۔ جیڑھے اساں کانفرنساں کیتن تے جیڑھے بھراویں کوں اٹیچ کیتے سے، انہیں دے اکاؤنٹ دے اتے محنت کیتی پئے ہیں۔ پہلے ڈاکومنٹیشن پوری تھیندی پئی ہے، ولا اکاؤنٹ بݨدے پئن، ولا انہیں کوں ݙیسوں تے ولا انہیں کوں پیریں دے بھر کھڑا کریسوں، ولا پیسے کمویسوں، ولا انہیں کوں امیر کریسوں، ولا او ساݙیاں تعریفاں کریسن تے اللہ پاک دی ذات دا شکر ادا کریسن۔ کوشش کیتی پئے ہیں، کامیابی گھنوں وی سہی، کامیابی ݙیووں وی سہی، کامیابی ونڈوں وی سہی تے ونڈاؤں وی سہی۔ وسدے رہو، اللہ پاک تہاکوں خوشیاں ݙیوے۔ خیر نال جیڑھا ملتان اچ ساݙا تھیا ہے، کانفرنس تھئی ہے، ڈی جی خان اچ تھئی ہے، اوندے اتے زور و شور نال ورک تھیندا پئے۔ اوندا جیڑھا ٹارگٹ ہے، او ٹارگٹ ہے 12 فروری، سوری، 12 نہیں، 13، 14 فروری، اے تک اساں ایکوں کمپلیٹ کر گھنسوں۔ 16 فروری کوں ولا اساں بہاولپور ویسوں۔ بہاولپور اچ او لوگ جنہیں کنے سکل ہے، انہاں کوں اپݨی ٹیم دا حصہ بݨیسوں۔ او لوگ جیڑھے ݙیڈھ ݙو لکھ افورڈ کر سڳدن، تو پارٹنرشپ کر کے اڈھائی ترائے لکھ مہینہ کماوݨا چاہندن تے کم وی کرݨا چاہندن تے محنت وی کرݨا چاہندن، انہاں کوں اپݨے نال کولیبریٹ کریسوں۔ تے ایں حوالے نال اے کم جاری رہسی۔ انشاءاللہ ولا سٹیپ بائی سٹیپ، جیویں ہݨ ملتان تھئے، ولا ڈیرہ غازی خان تھئے، ہݨ بہاولپور تھیندا پئے۔ امید ہے ولا فیصل آباد تھیسی، سرگودھے تھیسی، ایویں ونڄݨ واہندے۔ پورا پاکستان اوں آکھے ساݙا ہے، پورا پاکستان ساݙے پیو دا ہے۔ اساں آپ پورے پاکستان اچ ویسوں سہی، محنت ہی کریسوں اور اچھے اچھے راستے وی ݙکھیسوں۔ کیونکہ سوشل میڈیا تے صرف اوں آکھے ڳالھیں شالھیں نال کشن نہیں تھیندا۔ بندہ محنت کرے، پلان بݨاوے، اوکوں امپلیمنٹ کرے، ولا اوندا رزلٹ کڈھے، ولا کجھ لوگیں کوں روزگار ݙیوے، ولا اے چس۔ خالی ڳالھیں نال کیا تھیندے؟ خیر، اے ماشاءاللہ اے ݙیدھے پیو سے، چٹیاں، پیلیاں، نیلیاں، ساویاں فائلاں، ساریں دے اتے کم جاری ہے۔ اے عدنان بلوچ صاحب ٻیٹھن، تے اے ساری سپرویژن ایہے کریندن۔ اے ISA دے CEO ہن، اے سارا کجھ مینج کریندن۔ ماشاءاللہ باقی ایویں سمجھو ٹیم ٻیٹھی ہے تے ڈیٹا انٹر تھیندا پئے تے چیک اینڈ بیلنس تھیندا پئے۔ میرٹ، میرٹ 100% کہ اگر 100 بندہ ہے تو 100 وچوں کتنا لوگ ہن جیڑھے میرٹ دے اتے آندن، او پہلے، باقی بعد اچ ݙیکھسوں کہ آیا انہاں کوں کرݨے یا نہ۔ وسدے رہو، جڑیا رہو، انشاءاللہ ٻہوں جلد تہاݙے نال بہاولپور ملاقات تھیسی۔ جنہیں اسلام آباد آوݨے، جلدی جلدی آؤ۔ 13، 14 تریخ تک تساں جلدی جلدی آ ونڄو اسلام آباد، اتھیں ٻاہندے ہیں، گپ شپ لیسوں۔ تے جنہیں داخلے وغیرہ کرواوݨے ہوون، تساں وی آ سڳدے وے اسلام آباد۔ باقی جیڑھے بچدے پئن، او بہاولپور ونڄن، ڈیرہ غازی خان ونڄن، میاں نوید بودلہ صاحب تے قاضی عمر فاروق صاحب تہاݙی تانگھ رکھی ٻیٹھن، قہوہ شاوہ وی بݨوئی ٻیٹھن، اور ہک نویں رستے دی لکیر ہی چھکی ٻیٹھن۔ ہݨ تساں ویسو تے تہاکوں لکیر تے کھڑیسن تے تہاݙا سفر شروع تھیسی۔ وسدے رہو۔